Пачкодень, ялгат. Вага тя сире церковти. Сейчас мон варжаса мумс, коса сувамось. Можна. Работай ли, вон мон варжакстан. Ванасть, кодама куполсь. Вага омбоцесь. Тоса вон звонницась. Мон арьсян, што тя церькавсь аф работай. Но сейчас вешан, коса сувамс можна. Ага. Вага ортатне. И лувсаськ, мезе тяса тяштьф. А тяса тяштьф следующай: Местная религиозная организация «Православный приход Христорождественского храма города Инсар». Вага мезе тяса тяштьф. Тоса вон сире кудня фталонза. Тоса кодь ки эряй, мон стане арьсян. Сейчас минь панчевка тоза вятф. Туян меки. Аф кверчсесь кенкшти. Кенкшсь пякстаф. Скажите, а церковь рабочая? Рабочая, да, но она только по субботам, воскресеньям работает. А Ольгинский монастырь — это тот, да? Работает он. Служба будет с 4, наверное. Ну, вечером. Понятно, всё, спасибо. Мезе содань, што тя церькавсь работай аньцек субботаста. Субботати мокшекс, кода мон мяляфтса, шувалане мярьгихть. А вон кайна, конань мон няфнине, уже се правильна, Ольгинскяй монастырьсь. А минь Ковылкинаса ули Ольгинскяй монастырь тязда подворье. Вага тяфтама Инсарась. Уледа шумбрат, ялгат.